Ol De vulgari eloquentia, che l'è 'l laurà piö complicàt e dür de tradüs. Pròpe per chèsto, gh'è ülìt del fìdech a proàga, e pròpe per chèsto l'è öna tradüsiù prestigiusa che la tira sö i nòste materlèngue. Pò sura, a' che se 'n ghe arda a la qualità linguìstega, l'è gnit fò ergóta che 'l gh'à dacc sodisfasiù. A ca si vé, al födès pròpe malfà tradüs ü tèst in latì medievàl, con tate paròle tècniche mai tradüsìde prima. Ü pó de agn fa me só lesìt ol De vulgari eloquentia in italià. Pènse de èss ü di póch, de za che segónd chèl che disìa ol Manzù, l'è ü lìber citato da molti e non letto quasi da nessuno. Però chèl che l'è 'mportànt l'è che issé ó pödìt confrontà i dò versiù, chèla in italià e chèla in milanés. E pöde, in töta cosciensa, dì che ó facc meno fadiga a lèsel in milanés che in italià. Öna ótra pröa che chèsto laurà l'è gnit fò pròpe bé. Chiamiamo ora Pietro Cacciari.